Mi laik blong talem yu, mi Bishop Harry Tevi long Anglican Church long Diocese of Vanuatu. Mi first Melanesian Bishop long Diocese blong Vanuatu. Afta 1849, we Bishop George Augustus Selwyn hemi kam from New Zealand blong spredem gospel blong Jisas Kraes long olgeta aelan long Vanuatu, long that taem olgeta i kolem New Hebrides. And olgeta missionaries, olgeta i wok had long olgeta churches blong bringim pipol long Jisas Kraes from since long that taem i kam kasem tede. And frut blong wok blong olgeta missionaries ya we i kam from overseas, tekem kam gospel blong Jisas Kraes long ol shore blong ol aelan blong yumi. Mi olsem first bishop long Melanesia long Vanuatu. Mi laik blong talem se mi bin brought up long wei we fata blong mi, Fata David Tevi, hemi wan pris tu, bat bifo hemi pris hemi wan katekis and hemi wan very strong churchman long laef blong hem. Hemi tijim mifala olgeta pikinini blong hem blong getap early in the morning and mifala i mekem prea, o hemi kolektem mifala tugeta, mifala i kneel down and mifala i prea tugeta, mi wetem trifala sistas blong mi. And then bihaen long hem, nao mifala i save go long prea, either Matins o Holy Communion long moning. And long evening olsem mifala i mas prea long evening song finis. And then taem mifala i go to bed, hem kolem mifala, i mekem mifala i prea bifo mifala go long bed. And mi go long skul long Solomons long 1941, and then war taem kam. And mi learn more about Jisas Kraes long herem gospel. And mi herem tumeni sermons, olgeta sermons ya, kasem we mi tija long skul long Vureas long 1948 we mi stat skul. And long sem taem we mi stap long skul, mi tijim Old Testament long skul, and mi tijim about life of our Lord long New Testament. Bat mi no save Jisas Kraes until we mi go long kolej for ministry. Taem we mi go long kolej long 1966, and mi go long Suva long 1967 moa long Pacific Theological College. Then long en long that taem, long Krismas taem, mi go for holiday long wanfala ples long Savusavu long Vanua Levu. And long ples ya wan yang boe hemi stap long Campus Crusade from New Zealand. Olgeta i kam long that taem and olgeta i witnes Jisas Kraes long olgeta pipol long Fiji. And tim blong ol yang pipol ya, wan long olgeta hemi faenem mi, mi stap wok long hillside, and hemi askem mi wan sot kwestin nomo, "Do you love the Lord Jesus Christ?" And mi said, "Yes, I love the Lord Jesus." Hemi askem mi tri taems, and mi se, "Yes, yu save mi lavem Lord Jisas. Sapos mi no lavem hem, bambae mi no wok wetem lav." Then hemi talem mi, "Yu save, sapos yu wantem, yu go long wanfala jos ya, nem blong jos ya Gospel Jos." And long Gospel Jos ya, taem mi go long ples ya, long wan evening, mi no wantem pipol i save, mi haed smol long naet, mi go mi lukim olgeta i stap prea. And mi neva go long difren denominesen yet olsem. Bat long taem ya mi go, mi herem wanfala tol waet man, hemi luk hansam, hemi stap prij, and hemi tok abaot coming to Jesus, kam long Jisas, and confess your sins and akseptem Jisas Kraes olsem Lord and Savior. And sapos yu confess your sins, bambae hemi fogivim yu. And hemi tok abaot blad blong Jisas Kraes. Hemi save wasem olgeta sin. And hemi save givim niu laef long man. And so mi harem, and mi go long hem taem we hemi se olgeta we i wantem givim laef blong olgeta long Jisas Kraes, bambae i kamap fo kaonseling. So mi olsem mi folem go. Nao taem we mi go long pasta ya, pasta ya nem blong hem Reverend Jeff Allen. So taem we mi go long hem, hemi talem mi moa abaot wanem Jisas Kraes hemi mekem long kros, and hemi avelabol fo bae yumi save kam long hem and askem hem blong hemi fogivim sin blong yumi and hemi wasem yumi klin, and dat disfala blad ya yumi save klem, blad blong Jisas. And so mi nildaon and mi prea olsem hemi talem, and mi openem hat blong mi fo wanem, akoding tu wanem hemi talem. And so long dat taem nao mi askem tu long prea blong mi long dat taem blong Jisas Kraes hemi kam long laef blong mi. Den afta mi stap longtaem, mi faenem olgeta hol laef blong mi long kolej hemi jenis. Mi duim olgeta wok blong mi isi, and mi no faenem eni difikoltis. Kasem we mi go long kolej, mi go long kolej long Kohimarama, long Bishop Patteson Theological College long Honiara. Mi kam woden olsem prinsipol long kolej ya. Long 1973 mi go as a tutor, 74 mi kam prinsipol, kasem long 77 mi tij moa abaot counselling and homiletic and givim Old Testament lectures. And then long end of 1978, araon long August long 1978, i gat wan man moa nem blong hem Bill Subritzky. Hemi kam long Torgil long Vanuatu, and hemi talem abaot hao man hemi save kam long Jisas, bat olgeta evil spirits we Pol hemi tokbaot olgeta i stap insaed long Kolosians long japta 2 ya, we olgeta spiritual powers olgeta i stap long hem, mo olgeta i save blokem yumi blong kam long Jisas. So hemi talem se yumi mas askem Jisas blong hemi brekemdaon olgeta barriers insaed long laef blong yumi ya we hemi stap blokem laef blong Jisas i kam. And so taem hemi stap talem olsem, mi mi lisin gud long toktok blong hem. And then hemi talem se bambae mifala i go ap blong komitim mifala long Jisas Kraes. Mi long dat taem olsem we mi save wanem hemi tokbaot, bat long tingting blong mi se wanem ya hemi mekem mi no rili sua long hem. And so mi go ap nomo, mi fos maesef go ap, go hemi lei han long mifala, and hemi prea fo mi, and hemi prea, mi rimemba wanfala prea blong hem blong bambae mi spik olsem profet, and bambae mi mekem wok olsem olgeta aposols blong witnesem Jisas Kraes long waed wol. Den long Disemba long 68 long sem yia, wanfala man moa hemi kam. Disfala man ya hemi kam from Australia. Hemi kam long Torgil moa. And then distaem, bikos mi stat blong gro nao long Jisas Kraes, mi openem doa finis, olsem we Jisas hemi talem ya, blong yumi mas givim laef blong yumi long hem. And olsem hemi talem se hemi stan long doa and hemi nok. And anyone who listens to him, bambae hemi ask and it shall be given, knock and it shall be open, and seek and you shall find. Oraet, mi mekem olgeta samting ya nao, mi faenem se tok blong Jisas Kraes hemi tru. So taem long Disemba ya, mi go, wanfala pris ya hemi kam, hemi kolem mifala blong mifala i go fowod, and hemi talem se hemi man mas putumap han blong hem, and hemi satem ae, and hemi kol, "Jisas, yu kam insaed long laef blong mi." Olsem i stap insaed long Fes Korintians long japta 12 ya, we hemi se, hu we i konfesem nem blong Jisas Kraes wetem tang blong hem, and then hem nao hemi putum wol bihaen long hem. So mi go fowod, and long tingting blong mi nao mi se, "Jisas, mi givim maesef long yu nao." And mi putumaot han blong mi klosap long fada ya, pris ya, and mi talem long hem, mi se, "Mi givim maesef long yu nao, and mi laekem yu, yu kam long hat blong mi." So mi faenem long ministri blong mi, hemi strong tumas. And taem we mi konsekreted olsem bisop long 1979, long 2 manis nomo bihaen long dei ya, nao mi faenem se ministri blong mi hemi strong, bikos mi givim mi long Jisas. Be mi faenem se devel tu, enemi blong ol Kristin man tu, wok blong hem hemi strong. Wok blong devel hemi yusum man, hemi yusum animol, hemi yusum wud, o hemi yusum eni kaen samting blong traem blong stopem yumi man, taem we yumi givim laef blong yumi long Jisas finis. Devel hem i traem blong faenem olgeta ways hao bambae hem i save tekemaot yumi from Jisas Kraes. Be nogud yu lisin long devel. Yu mas oltaem talem long devel se, "Get behind me, Satan." And yu mas oltaem prea evri dei long en blong ivening, ask for God's forgiveness and God's guidance for the next day. And long nekis dei yu ask for God's guidance of His Holy Spirit. So hem nao laef blong mi, hem i stap olsem. Be paoa blong ivil spirit hem i strong tumas. Be hem i no strong winim paoa blong Jisas Kraes. So mi mi faenem se wanfala fasin blong kam long Jisas Kraes we mi mi praktisim, yu save mekem fasting, and yu save mekem watching, and yu save mekem prea. And so fasting hem i min se yumi tingbaot Jisas hem oltaem hem i go long maonten blong prea, bifo hem i duim olgeta wok, o bifo hem i duim sam gret wok, bifo hem i stat duim niu wok bakegen. So mi mi faenem long laef blong mi olsem bisop, olsem mi mas garem taem blong fasting, taem we mi no mekem wol hem i go rong tumas long saed blong mi. So wan dei mi givim myself long fasting olsem 5 days. Mi no kakae, mi no tok long enibodi, mi lok myself long rum, mi fast. Mi watch, mi no slip, bikos Jisas se mi watch, mi prea oltaem. Also mi prea oltaem for myself, for giving myself, commit myself into Christ's hand, into God's hand and God's ministry. And afta long hem, Jisas hem i askem mi nao se, wanem nao, yu duim olgeta samting nao, nao yu mas save se rod blong kasem laef we i no save finis hem i wan had laef. Hem i wan strongfala samting, o rod we i rod blong mekem man i sore, mekem man i harem nogud. Long Inglis oli kolem rod blong kasem laef hem i suffering road. Nao i kolem mi blong mi safa. So mi se, "Yes Jisas, wanem yu wantem mi save mekem?" So hem i se, mi luk long Jisas Kraes, mi luk long hed blong hem i karem thorn, i stap long raon long hed blong hem, i gat blad i kamaot long hed blong hem, go raon long fes, long ae blong hem, hem i covered with blood. And blad long tu hands blong hem, and blad raon hem i godaon tu long jes blong hem, and blad hem i ranaot tu long leg blong hem. And mi lukim Jisas Kraes, hem i bleed for me a sinner and for the whole world, and I'm included insaed long hem. Mi save talem long yu se wei blong go long Christian laef hem i no wan isi wei. Bat hem i wantem yu and Kraes alone. Yu nomo and Jisas. And Jisas hem i openem doa. Doa blong hem hem i open. And hem i nok long hat blong yu. Olsem yu luk long Revelation 3 verse 12, hem i stand at the door and hem i nok. And even at this time, when you open your heart to Jesus, hem i kam in and hem i stap wetem yu. But then hem i kolem yu tu for higher more calling, blong bambae yu save du moa gret samting for hem. And so hem nao mi save talem long yu se, yu kam long Jisas nao, and be ready long this time, bikos yumi no garem longtaem nao blong yumi wet. Jisas Kraes i klosap kambak. Sapos yu wantem laef we i no save finis wetem Jisas Kraes, yu mas livim ol fasin blong yu i stap bihaen, and yu askem Jisas Kraes blong kam long laef blong yu, and evri dei prea blong yu, yu wokbaot long paoa blong Tabu Spirit. Olsem mi, mi stap tingim se, not I that lives, but Christ who lives in me. Taem we yu save tingting olsem, yu save mekem olgeta wok olsem we Kraes ya, Jisas hem i stap mekem wok bakegen long yu. So taem yumi talem se, God among us, o God with us, hem i min se God hem i kam, hem i stap long yumi man. So sapos yu givim laef blong yu long Jisas Kraes, Jisas Kraes hem i yusum yu. Yu kam bodi blong hem blong mekem wok blong hem. Olsem nao mi tingim, se mi save helpem yu long hem, and yu no lusum taem, yu no westem taem. Taem nao blong yu givim laef blong yu long Jisas. From we taem i kam sot, not very long nao, Jisas i kam agen. And taem hemi kam, hemi wantem faenem pipol i redi fo hem. Olsem we yumi nao ol braed blong hem. Jos olsem braed blong hem. Jos hemi yu nao. Spirit blong hem i stap long yu nao. So God hemi stap wit long Spirit blong hem long yu. So taem yumi se God bikam man, bat taem yumi luk long yumi, hemi kam man. So taem yumi luk long yumi, yumi tingim se God hemi kam man long mi tu. Olsem hemi kam man long Jisas, so mi mas mekem olgeta woks blong God. So ating mi mas stop long ples ya nao, mi askem God hemi blesem yu, and mi tingim blong yu mas prea olsem: God, Papa long heven, yu givim Tambu Spirit blong yu long mi, blong hemi helpem mi blong mi faet agens olgeta temptations blong wol, mo fles, mo devil. Mo mekem mi strong oltaem, mo mi save spredemaot gud nius blong yu, and mekem kingdom blong yu hemi go wan step moa fowod. Long nem blong Jisas Kraes mi prea. Amen. Take our reading from the Gospel according to Saint John chapter 9, verse 1, 2, then 5, 6, then 25, 24, 25. As Jesus was walking along, he saw a man who had been born blind. His disciple asked him, "Teacher, whose sin caused him to be born blind? Was it his own or his parents' sin?" Jesus answered, "His blindness has nothing to do with his sin or his parents' sins. He is blind so that God's power might be seen at work in him. As long as it is day, we must keep on doing the work of him who sent me. Night is coming when no one can work. While I am in the world, I am the light of the world." After he said this, Jesus spat on the ground and made some mud with the spittle and rubbed the mud on his man's eye and said, "Go and wash your face in the pool of Siloam." This name means sent. So the man went, washed his face, and came back seeing. Verse 24 and 25. A second time, they called back the man and had been born blind and said to him, "Promise before God that you will tell the truth. We know that this man who cursed you is a sinner." "I do not know if he is a sinner or not," the man replied. "One thing I do know: I was blind and now I see." Our topic long japta ya, we Jisas heal a man born blind. Well-known story long olgeta evriwan long stori ya, we man hemi bon, and man ya hemi blaen. So olgeta wetem Jisas, olgeta disaepol blong hem, oli stap wokbaot. Taem oli kam kros, oli luk man ya hemi stap. So olgeta disaepol oli askem, "Hei, yu luk man ya? Ae blong hem, taem hemi bon hemi blaen. Olsem wanem? Maet mama o papa tufala i mekem wan samting i rong, taswe panis blong hem hemi mekem olsem." Taem oli askem long Jisas, nao Jisas hemi no talem olsem olgeta oli tingting. Se man we hemi mekem olsem hemi gat wok blong hem. I no rong blong mama o papa. I no rong blong hem. Be hemi gat wok blong hem. Hemi blaen, se bambae paoa blong God nomo hemi save mekem wan wok long hem. Bambae hemi save luk bakegen. So hemia long stori ya, mi wantem yumi tingbaot long fes poen blong yumi. Se, "Go and wash your face in the pool of Siloam." Long ves 7. So long ples ya yumi luk se Jisas, taem hemi harem olgeta disaepol oli askem hem se hu i mekem rong long man ya, be hem se hemi gat wok blong hem. Den hemi mekem wan wok. Hemi tekem graon, hemi spet, hemi mekem we hemi sopsop, hemi putum long ae blong hem. Nao hemi talem se, "Go and wash your face in the pool of Siloam." Den man ya hemi hari, hemi obei koman. Nao hemi go, hemi wokbaot, hemi tajem olgeta samting, hemi save se we pul hemi stap. Hemi godaon, hemi tajem, hemi harem, hemi tekem, hemi putum long fes blong hem. Nao hemi lukluk. Taem hemi rabem fes blong hem, den hemi luk blu skae. Hemi harem olgeta noes, ol defren noes we hemi no luk olgeta fastaem. Be hemi luk, taem hemi harem wan noes hemi go luk. Se ya, hemia nao, samting ya nao hemi singaot olsem. Sapos hemi harem buluk hemi singaot, wan kao, hemi go se, "O, samting ya nao voes blong hem i olsem." Taem hemi harem olgeta pijin, hemi luk se, "O yes." Hemi go luk mama mo papa. I luksave fes blong tufala. Hemi luk antap i luk blu skae. Hemi harem gud. So long wei ya hemi harem se paoa blong God hemi mekem wan wok long hem, hemi luk bakegen. Taem olgeta man oli luk, oli askem kwesten se, "Man ya nao hemi gud? O hem no defren man?" Taem oli askem, ol long olgeta oli go askem mama mo papa. Mifala i no save from olgeta oli fraet long olgeta man, sapos oli talem bambae oli kilim olgeta. So stil oli stap fraet. Afta oli askem mama o papa, oli talem se, "Hem i groap inaf. Yufala i askem hem. Askem hem, bambae hem i talem wanem i mekem ae blong hem i gud." Taem oli askem kwestin long hem, nao hem i talem se, "I gat wan man we nem blong hem Jisas. Hem i mekem graon hem i sopsop i putum long ae blong mi. Hem i talem mi resis i godaon was long pul long Siloam." Nao hem i lukluk. O, man ya nao sina man. Man ya nao sina man. Hem i mekem yu i gud. Man ya hem i talem se, "Mi mi no save se hem i sina man, mi mi no save. Be wan samting nomo mi save. Wan samting nomo mi save. We taem mi mi blaen, be hem i mekem olsem, nao ya mi luk." So man hem i riplae se, "One thing I do know. When I was blind, and now I see, that the light of the world is who? Is Jesus Christ." So hemia long wod blong man we hem i bon blaen. Long fes taem blong hem, taem oli agiu, be hem i talem se, "One thing I know. And one thing I know. Though I was blind, now I see, that the light of the world is Jesus Christ." Long yumi long situesen long tede, long olgeta bubu antap ya, long fes gospel hem i araev long yumi, olgeta bubu oli tekem wan. Oli talem se, "Wan ting nomo. Wan ting nomo, no tu, be wan ting. Yumi mas tekem gospel i goraon long aelan blong yumi." Taswae olgeta antap long Labona antap, long vilej antap, oli tekem gospel, oli talem se, "Wan ting." Den oli muv, tekem gospel i godaon long not. Nao oli sutum wan. Oli sutum wan hem i ded long gospel. From oli talem wan ting, oli ded from. Olsem wanem long olgeta grandson, granddaughter, grandchildren tede, we oli tingbaot olsem olgeta bubu bifo, we oli talem wan ting long gospel. Oli talem wan ting, oli talem tu o tri tede, bat hem i talem se, "Wan ting, wan ting." Den oli ded from wan ting. So sapos yumi evriwan we olgeta grandchildren for olgeta bifo, yumi talem se, "One thing we know. One thing we know. Dat bifo yumi blaen, bat nao yumi luk se laet long wol ya hem i Jisas Kraes." So mi wantem yumi talem wan ting, no tu. Tede yumi luk long laef blong yumi, yumi talem plante samting, yumi tekem plante tu o tri. Bat bifo, long olgeta bubu, wen gospel araev long olgeta misinari bifo, we oli livim hom blong olgeta longwe, oli kam oli ded long kantri blong yumi, long wan ting, one thing I know. Though I was blind, but now I see that the light of the world is Jesus Christ. Yes. Jisas hem i putum wan mad long ae blong blaen man, hem i talem se, "Yu go long pool of Siloam." Den hem i resis long pool long Siloam. Taem hem i kasem pul, i no gat wan man hem i helpem hem. Hem nomo hem i godaon. Hem i tajem wota, hem i putum long ae blong hem, hem i lukluk wol ya, hem i laet blong Jisas Kraes. So hemia nao long wan ples nomo, long evriwan i mas godaon long pool of Siloam. Have you been to the pool of Siloam? Have you been there? Yu i go long pool of Siloam blong tekem and wash, and yu luksave wol ya, se wol ya hem i blong Jisas Kraes, o Jisas Kraes hem i laet long wol ya. If yu no go long pool of Siloam, den i no gat wan man blong helpem yu. Wanwan laef. Tekem Jisas nao and receive as your personal Saviour. And yu will luksave this world, that Jesus Christ is the light of the world. And Jesus Christ is your light for today. Then one thing, if any religion who come today and try to make division with other churches, or some leave some church and go to the other, and leave the one church and go to the other. No. There's one Jesus Christ. Wan God. Evriwan we yumi talem se one thing we know. So yumi blaen bifo, bat nao yumi luk se Jisas Kraes hemi laet long wol. So one thing I know, though I was blind, now I see that the light of the world is Jesus Christ. Have you been to Siloam? If yu no sua, it's your day today. Blong mas go. Must go down to the pool of Siloam and wash and luksave wol ya and luksave nature blong God and luksave laef we bambae hemi kam. Den yu redi. When Jesus come back again, then you will take Jesus, go with Jesus to the place we hemi prepare long yu mo mi. Have you been to Siloam? Yumi prea. Father, yu helpem mifala blong mifala i luksave nid blong mifala i save talem one thing we know. Though we are blind, but now mifala i luk se Jisas Kraes hemi laet long wol. Jisas Kraes hemi laet blong mifala tede, long kantri o aelan o vilej blong mifala tede. Hemia mifala askem blong yu kam long hat blong mifala, Lord Jisas. Kam long hat blong mifala. Hemi rum long hat blong mifala hemi blong yu. Hemia nao mifala askem, talem se Jisas hemi wan nomo. God hemi wan nomo. Nao mifala i talem wan ting, se Jisas hemi laef blong mifala long wol ya. Olgeta samting mifala askem long nem blong Jisas mifala i prea. Amen. Mi Alice Taravaki, and mi kam from Mele vilej, and mi glad blong serem testimoni blong mi long yumi. Fastaem long laef blong mi, long bifo, mi wan we mi no obei long olgeta loa we i stap long buk blong Moses. Antil mi kam joen long Holy Communion as a Christian, long saed blong Holy Communion. Mi ting se mi gat Kraes finis long laef blong mi. And mi joen long olgeta felosip and PWMU, mi kam wan lida tu, mekem gudfala wok long jos blong mi, long vilej blong mi. Mi stap ting se gudfala wok blong mi ya bambae hemi tekem mi long eternal laef. And mi ting se we ya nao mi mi stap sevem Kraes long laef blong mi. Bat antil long 1972 we evangelism hemi kam long Mele vilej, and hemi las sevis blong olgeta. Taem ya tu mi mi joen long olgeta man we oli kam long fran blong risivim Kraes. Mi harem toktok blong God hemi stikim hat blong mi, so mi kam long fran. But my friend, mi talem long yu, mi ting se mi risivim Kraes long hat blong mi, but still yet mi mi longwe long Kraes. From mi stanap long gud woks blong mi, mi ting se mi stap go long jos evri dei long devotion o long Sande long 10 o'clock service. Mi ting se hemia nao laef ya nao mi mi stap long hem. Bat yet mi mi stap farawe, and Kraes hem i no stap long hat blong mi yet. Antil long 1973 mi aten long kol we i kam long Baebol Kolej. Bifo we oli kolem TTI, and nao ya oli kolem Baebol Kolej. Mi wetem man blong mi, Kaloruk. So mitufala i go long ples ya, and long since long 1974 mifala i stap long klasrum. So taem ya i gat Baebol stadi, and mi faenem se Baebol stadi ya hem i talem se yu sua long laef blong yu se yu Kristin. So taem ya mi faenem se Kraes hem i no stap long hat blong mi. Bat long Baebol stadi ya hem i tijim mi long taem ya. Long namba 1 Julae 1974, mi risivim Kraes as a personal Sevia blong mi. And taem mi kambak long hom blong mi long Mele long 1975, mi stil kariaon olgeta wok ya, and mi stanap long hem til tude. And mi bilivim se i no gat wan ples bakegen we mi save stanap long hem bat long Kraes. Ples ya we hem i sefti ples blong mi, and hem i givim olgeta olting blong faet long hem we mi save stanap long hem long Efesian japta 6 ves 10 tu 20. And hemia nomo mi save serem wetem yumi. God hem i blesem yufala. Amen.